Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyana botiya, kaniya-kaniya uli pulo-pulango, ma otubulo tunumango, lonto ulipu lo Hulontalo, biya ulipu lo kami liko, to habari botiya, adati, adati lo tanah. Benar. Ya.